Kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe ras Sinaga mergana. O Sinaga mergana, mekuah kel atendu ngenen bebere kami enda. Ula sempat ia sia-sia kegeluh i bas perjabunndu. Enda me toto kami. Lanai lit kami si man gargaren, inilah yang terbaik. Jangan dibanding-bandingkan dengan orang yang lain, tapi bandingkanlah dengan diri kita. Bahwa matawari la pernah gelap, tapi matawari tetap terang. E sada jemaken i bas tengah-tengah jabu. Adi me pagi gelap matawari e, bebere, mungkin lanai kita sidahen. Tapi ertoto kita i bas ingan enda, maka matawari tetap ia cerah ras terang, nerangi kegeluhenta, khusus nerangi kegeluhenndu i bas tengah-tengah perjabun si mbaru. Ertoto kami, mamandu ras mamindu ras turangndu, nandendu e. Mulai jenda nari, terus ku lebe, lanai banci kam sakit. Sebab enggo seh sura-sura. Enggo seh kai kin si benak i bas benakndu. Enggo erjabu anakndu, enggo erjabu beberendu. Ertoto kita gelah ia pe tetap sehat. Bage pe nandangi kam, silih kami Ginting mergana. Ulanai nandu ku teruh, silih, tapi nandulah ku kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe ras Sinaga mergana. O Sinaga mergana, mekuah kel atendu ngenen bebere kami enda. Ula sempat ia sia-sia kegeluh i bas perjabunndu. Enam toto kami, bebere. Enam toto kami.